Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamey? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, ir wane hunkuna video ra da ni gan dalla-dalla. Hunkuna ir ka ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka goy da ni wane jine kamera da ni wane banda kamera, i kulu care banda da ni wane selleero ra. Zama alwaati fooyaŋ go no cabay do wala hiijay do, ir ga ba ir ma filmage ya-cine. Waati kulu kaŋ cine ir go ga filmazo din te, ir mo ga ba ir ma furo filmazo din ra. To, ir ga bay kaŋ ir wane selleerey, a si no daama ir ma goy da ir wane kamera banda wana da jine wana en même temps care banda. To, inshallah, hunkuna ir ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy da i kulu marganta care banda. Ok, mashallah. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, sohõ ir ma furo ir wane video ra. Hala ba ir ga furo ir wane video ra mo, ir ga ŋwaaray araŋ ga alfan, da hunkuna ga ci ni wane chaîne wo ra kaa sintina, da ni mana naanu s'abonner boŋ, ma naanu s'abonner boŋ. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sina ga WhatsApp group ra, Facebook boŋ, Telegram boŋ. Ok, mashallah, sohõ ir ga furo ir wane Google Play Store ra, ir ma cabe araŋ se application wo, mate kaŋ cine araŋ ga te ka a télécharger, hala araŋ ma sintin ga goy da, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ ir ga furo ir wane Google Play Store ra ya-cine, nangu kaŋ boro ga application télécharger ya-cine. Sohõ da ni ka ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga hantum Flip Cam. Mate kaŋ cine wo, ni ga hantum Flip Cam ya-cine, ni ma naanu télécharger. Za ni to ga télécharger ya-cine, ni ga di application a ga afficher ni se ya-cine, ni ga di application wane image wo kaŋ go a boŋ, mate kaŋ cine araŋ go ga di nga ne no ya-cine. Sohõ ni ga hin ka ka neewo, ni ga hin ka di application wane haray kaŋ yaŋ a ga te ya-cine wane image. Sohõ ir wo déjà ir na application wo télécharger déjà, sohõ ir ga fatta a ra, ir ma koy ka furo a ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka goy da, inshallah. Sohõ ir ga essayer da ir wane selleero boŋ kamera, hala ba ir ga sintin ka goy da application, araŋ ma di mate kaŋ cine ga i go. Sohõ alal misaali, ir wane selleero kamera ne ya-cine. Sohõ jine wana no ir go ga goy da ya-cine, sohõ ir ga ba ir ma filmage no ya-cine, jine kamera no, banda kamera no ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ di, ir go ga filmer ya-cine, ir go ga filmer ya-cine, araŋ ga bay kaŋ a si no daama mate kaŋ cine ir ga te ka ir boŋ filmage daŋ a ra ya-cine. Doole kala da boro na stopper ya-cine, waati kulu kaŋ cine ni na stopper ya-cine, sohõ da jine haray no ni ga ba ma za da ya-cine. Ga ma continuer ka jine haray wane kamera goy da ya-cine. To, inshallah, application wo kaŋ ir ne araŋ ma télécharger din, nga no ga ni no daama, waati kulu kaŋ cine ni go ga filmage ya-cine. Da ni go ga filmage ya-cine, en même temps a ga ni no daama ni ma ye ka ni boŋ daŋ filmazo ra, jine kamera ma ye ka goy da. Danga ni go ga filmage da banda wana, en même temps ni ma kar, en même temps ni mo ma furo ni wane selleero wane haya ra ya-cine. Danga kamera ma gaari ni ga ya-cine, ni wane jine kamera ma goy da, inshallah. Stop ya-cine, sohõ ir ga furo ya haray application wo kaŋ ir télécharger ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy da, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di application nga ne ya-cine, sohõ ir ga furo a ra ya-cine. Da ir furo a ra, za ir to ga furo a ra ya-cine, a ga kande ir se mo haray ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di ir wane selleero kamera banda wana no ya-cine. Sohõ ir go ga ba, sohõ mate kaŋ cine sohõ ir ga filmage ya-cine. Ir go ga filmage ya-cine, sohõ ir ga ba ir ma goy da jine haray wana mo ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Batu no araŋ ga te, neewo nangu kaŋ cine araŋ go ga di kamera wo de, sohõ wo kaŋ ga hima kokoray haray kaŋ flèche ize hinko go care do ya-cine, ni ma ka ma naanu ne ya-cine. Za ni naanu ne ya-cine, en même temps ni ga di jine kamera mo ga sintin ka record ya-cine. Nango kaŋ ir go gonda kubay kayna, se no araŋ ga di danga kamera gonda kubay-kubay ya-cine. Inshallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ya-din no i ga te. Ni ga hin ka ni candi ka maanandi ne ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga hin ka ni candi ka moorandi mo ya-cine. Ne mo ni ga hin ka daŋ haske a se ya-cine, danga nango kaŋ ga ni go, nango ma kaari ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, kaŋ araŋ go ga di danga hando, wayna alhaalo, ni ga hin ka ne, ma naanu ne, plus, plus, wala da ni ga ba ma daŋ a ga ma kwaaray. Da ni di kwaara ba gumo, ni ga hin ka ka ne moins do ya-cine, ni ma zabu a ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Inshallah, mate kaŋ cine i ga te da ne. Kala ir ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.